Bwlaino hambai takhukno, chini khorangni channel wngwi ano kok sanani jora rimani bagwi. Chwng asole bwlai kwpal hamya, tamni hwnmale chini bebakno tongmani. Phiyaba tabuk naini khe hwnkhai kwswk kwrwi mungsa phano hwnmano. Chwng twrwk twrwk khai naidi, tam tamno chwng uddar khaikha, kok wanjwi sana tei uddar khlai abo taisa manphimani. Chini kokno chwng mankha Kokborok. Rajani amolo rajano je keu ekta bias khlaiwi chini kok kwmai thangkha. Royal family o kok wanjwi se choli thangsio, rajbhasha hisabe kok wanjwino se borok adopt khaina sio. Kokborok hwnkhai sase salai liya. Boni bagwi tak Agartala tongnai rok jara royal family hwnwi tongnai rok borok Kokborok maya wng thangkha. Hake aboni ulo chini je kanmung rignai, a rignai kannani bagwi bwswk movement ma khlaikha chwng chwrai chwrai tabuk muitu tongo. Rignai kanwi school o thangmano, rignai kanwi office thangmano, rignai kanwi bazar o thangmano hwnmano se mwchangjakya wngwi chini no buiniya chini Tiprasa rokno abono mana khaikha. Tir bai koklaikha, badukhung bai koklaikha, ahai khlaiwi aphuru bo mana khaijak. Phiyaba twrwk twrwk kubui joto daragwi maliya. Maliyani bagwi tabuk naidi, rignai bwswk naithok naithok khe tabuk rignai kanwi, rignai phal laiwi bwswk nukhung banchiwi tong. Bwsa bwtwi English medium, college, university pori abo bai chai tongnai bo tongo. Nini tabuk Khumulwng Dungmali phan thani, Agartala nini ST corporation office tola phan thani, ba even tabuk phatarni je Marwari rok phan to rignai phalwi borok bebsa khlai rang aji tok. Hake tabuk je tring no twi je oro kok banglai tongmani bwlai lachima sincha mono bui mwnwi tongo. Je public rok aswk khe hamjak lai tongo, kintu tai dolsa abono mwnwi laiwi mana khai tongo. Bahai khe mana khai confuse khlaio borokno. Kan chini borok wngkha belai kepleng suja. Chwng tak jesana phano kok kaham khe bujakha, abono wngthoto wngkhana. Abo haini bagwino chini ha kosok kha, kok kosok kha, chini kanmung rwchong bebak kwmai thangkha bwle. Kereng kothoma sakai se pap phu. Ha? Kereng kothoma se saimaliya hwnkhe chini je agini siri sitini history kwmana nangkhana bwle. Tabukni je chwrairokno nwng swng naidi. Ei je tabuk chwng oro garing o achugwi kok sai tongo. Garing hwnkhe tam garing hwnwi se swngsinai. Garing se sini liya. Wathwi wa sini glak, wathwi wa raja hwnjagwi tongo. Hwnkhe abo hai twrwk twrwk kwmai thangkha chwng chini wngkorokno siri sitini kokrokno ma sayang mangmo. Hwnkhe thik abo haino wngkha ei je tabuk Bongabdo eba Bangla Noboborsho abswk khe chini borok thani phai happaikha je mo se chini se hwnlai tong sibon hadi. Bwswk lachima sincha kok. Mo to sudu chwng Tripura ni wanjwi rok simi palaiya ei je Bongabdo ni je Noboborsho. Entire wanjwi sara prithibi jekhane Bangali tongo, arono borok Noboborsho palaio, ei je nini 15 April o. Abono le chwng bahai chini hinai ba? Hwnkhe tabuk chini je belai khe kwpal hamya, chini je MLA khoroksa, bo je bobono nangjagwi bo hai khe sai tongkha je Buisak ni je Egla Buisak abo se chini Noboborsho abo se chini, abono se wanjwi rok naharo abo chini se tongmani hwnwi bo sai tongo. Hwnwi nwng sama bai tong glak bwle. Nwng tini thani ta press club tongo Agartala o, aro thang sai di ta je Bangalira আমাদের যে নববর্ষ তারা নিয়ে গেছে, এটা আসলে আমাদের ছিল, ওদের কিছু নববর্ষ নেই, ওটা আমাদের hwnwi nwng thang sai di ta thani. Ahai khe sama nwng tini kamio berai sao jara siya nukya borok rokno, hwnkhe nwng tini mohai khe sai tong khe bahai khe chanani ba. Naidi, chwng Movement for Kokborok baksa to hinwi mano, sudu borok bosor bosor phaikha, hwnkhe tring khai tongthok laio, mwsa laio hwnwi hin mano. Chwng Movement for Kokborok sudu tring no simi oro bisi kwtal palainani bagwi simi chwng samung tangya. Chini MFK, Movement for Kokborok ni kollane tini Tripura University Kokborok chalongo. Ei je Tripura ni Governor P B Acharya tongphuru, bini dakimung bai, chini chap bai, chini pressure bai, tini Tripura University Kokborok porna sujok mankha chini chwrai bwsa pornai takhuk bukhuk song. Tarpore nini NIT Kokborok certificate course chalu khaikha, ICFAI University chalu khaina kok tongmani, aro material bebak wngkha, collection khaikha, kintu somehow bisingtwi objection khaikhe rimani bagwi wngya. Delhi, Mangalore, aro phonto chini Kokborok phwrwngjaknani kok tongmani. Kintu kwpal hamya chini bororokno bisingtwi Chief Minister rokno phano wngkha, jesa phano wngkha sawi kebeng rwmani bagwi abo chwng implement khlai maya. Ei je Tripura ni tabuk je ICSE board ba CBSE board, nini bwswk kwpal hamya, nini Mizo bwswk tong, othocho nini CBSE board o Mizo language choli tongo, nini Kokborok so choli. Chwng abono cholinani bagwi chwng bwswk chaitogwi tong. Syllabus swnamkha nini wngkha ICSE board Holy Cross o ek sapta deputation o thangwi boi swnamwi bebak ready 2017 academic session ni simi chalo khlainani kok tongmani. Kintu nwng angni, angno taisa kebengmung rwui nini tagwan je minister rokno phone khai sa rwui aphuru hwnkhe Tapan Chakraborty, Education Minister, bo direct nini ICSE board o phone khai saha rwui, jehetu abo to Roman script bai cholna nai tongo, hwnkhe chwng to Bangla government to, Rajya Sarkar ba Tripura government to Bangla script bai se chwng boi sapogwi Kokborokno pori tongo hwnkhe abo ta khai kwrwi hwnwi mana khai rikha, hwnkhe khai rwk liya. Bwswk kwpal hamya nai, ya khe tabuk nini ICSE ba CBSE board o tabuk bodoi jodi class 3 ni simi chalung khai iko, 4, 5 chalung tong khamung continue. A jaga nini Kokborok phwrwngnai ekta scope man khamung phwrwngwi income ba ekta tamno job hai man khamung. Ba chini chwrairokbo Kokborok bai ma pori khe mark taisa kwbang manwi man khamung. Aborok bebak kebengwi tongo sabo chini borokrokno. Hwnkhe tabuk naini di. Samungo media ni bhumika tamo? Chwng nugwi mankha kisu media, kisu media house. Na tabuk, tabuk media rokni, media rokni kok sana thangkhe tabuk media to, chini borok media wngma to bisi baluyakho, ei je media channel. Hwnkhe hoito kisu kisu bul truti tongmano, hwnkhe thanaio nukha, kisu media abo bo hoito kisa bini bwkha narwknani bagwi phano abo sajak twi wngkha na. Phiya ba media ni kisu kisu je rule, bini je character, abo hoito siya chukmani, abo ang consider khaio. Phiya ba media rokno ang mono koyo, media wngkha nirapekho. Media nirapekho tongkhaino kaham hai se. Takna ang Kok Tripura no phan koinai, Chini Khorang no phan koinai, ba Live 24 no phano koinai, ba tabuk ei je Khorang ni phan koinai. Mane ja tongmani borok abo hai nirapekho hwnkhe kaham. Tei kisa khe nai di. Ang aro ma thang pigra nai. Doctor Atul ni je statement ni pore khe a je channel o norok Movement for Kokborok Tring palainai rokno khe bono participate khainani bagwi ringhorjakha. Aro combine kheno abo hai talk show ba debate khainani tongmani phiya ba ektorpha hai wngmani nukjak kha. Na abo, abo to tabuk sini to nai di. Ekdom program tei iko tini to 19 tongkha, 19. Hwnkhe 20, 21. Khwnan chimi chini program continue wng thangchani. Hwnkhe boni bagwi chwng time ri maya wng tongkha. Hai time ri mani bagwi abo hoito baksa hinwi man tong khna je borok takhai sachi sapai rak liya hinwi. Chwng hinwi ma tongkha je sikruk swlaima bai to musuk thwiya. Nwng Atul da ba onyo keu da jesa phan sai tongra chwng chini bo program success khainani mo se chini tabuk daitto. Boni bagwi chwng ayang o sabo tamsa chwng abono naiyawi chini je aswk program kotorma naidi. Nini Bangladesh ni phainai, Assam haste ni phainai, Tripura haste ni chini borom gwnang montri songrok phainai, MLA phainai, ba chini kwbangma takhuk bukhuk chini culture no nukya rok tini oro naina hinwi phainai borok no bahai khe kaham kwrwng khe phunugwi chini program pairi rohoi mano. Chwng abono twi se chaitok lai tongmani jora o chwng abono naikolwi maya. Ar bo bo o jora wngkha bo o tamo muikhun, tamo hinwi mano, muikhumu peplama hai o Tring phuru chini bo muitu mung wngjak wngwi phaio. Tabuk Tring paithaknai bo kwmai thangmani hai se. Bini Khotriyo somaj dui bak wng thangkha ble. Abo to ani kok ya, abo to newspaper ni kok. Newspaper o Khotriyo somaj dui tukra wngwi thangkha tangwi. Nwng tini aswkno adorsho gwnang, nwng tini aswkno kahamno naithok tangwi na Khotriyo somaj dui tukra wng thangkha. Chini MFK to dui tukra wngyakho. Chwng MFK nini Khotriyo naharwi bo khaiya. Jekunu bosongno disturb khaina bo yakha. Chini Tripura ni je history, chini bwswk kwmai tongkha nai. Tak dophani bumung saimaya. Baksa sao tribal, baksa upojati, baksa songdukphung. Aborokno bo chwng bahai khe chini common identity. Chwng tabuk jemon Naga. Naga ni khe 22 ta 23 ta miliwi se borok Naga hinjagwi tongo. Kok bai kok se khaphiya. Aro bo naio chwng chini Tiprasa, chwng kok thaisa phano nokbo jat wngkhe Tipra hinna bagwi chwng abo waitham seminar khai phikha. Abo motamoti 80 percent positive. Sudu tabuk chwng yang chini yang bising thik thak khlaiwi chwng abo ei je oro ST welfare eng twi khai chini je abono recognition bepar simi se tongso. A motamoti agogwi thangkha. Nai tabuk tring o je tamhnane Tipra era. Mobo tabuk naidi taklai jebabe chwng no ayang uyang ni sahor bai kha. Chwng se thangma yang tongkha. Abswkhe borok yachagwi, o yachakmani bising twi tam phainai di. Nini cultural group achaio. Rwchabnai kwrwng, tamna kwrwng achaio. Borok tak rwchabwi se kaham income khlaiwi nukhung wngwi tongo. Ba tabuk norok jara news media, news channel. Norok bo ta ekta nong samung mano. Hwnkhe o samung bahai khe mankha ba tini program taibo wngkha hwnkhe se kaham. Tai kisa kok nini abo nwng swngyapha ang ma sa sinai. Thanai phuru ang nukha kok Tripura o no borok salaikha je hopung ayasa program khaimani borok chajak ya. Abono ang kisa sana muchungo. Chwngbo naio je hopung ai program khai khai taini no chwngbo samung humung khai maya wngo, kisu disturb wngo. Phiya ba chwng aswk develop, aswk position o thang sogwi ya kho. Tabuk chwng oro hor 12ta jora program khai kha, er pore khe chwng program pari rikha, hachal hachal ni borok bahai khe thanai. Jotoni to gari malkhung kwrwi kho. Hotuk satuk thanani osubida bwrwi chwrai. Abo uansugwi chwng oro tabuk hopung ai program ma khaio. Jodi mo town wngkha hwnkhe, Agartala town hai jodi chini yaphao phai sok phai khe, chwng hor 12ta jora program khai yakarwi mano. Iko tabuk Agartala sohoro orchestra rok nainai di borok 12ta ba 11ta program khai yakarwi bong kunu problem kwrwi city. Riksa mano, auto mano, kintu nwng tabuk mo hai kami amchaio, chwng develop wng sukya o, chwng bahai khe hopung ayaui program khai mannai. Tei patimung sitrak da. Ei aborok no se joto kok to satok ya buini bwskango. Buini dopha rok mwnwio. Karon oro Tripura o ahaino se chwngno bahai khe divide khlai toni man, chwngno bahai khe swkligwi toni man, abono twiwi ekta group kaham abo chorcha khai bono tamhnani implement khai tongo. A jaga nwng tangwi nwng Atul Debbarma hai nwng khoroksa sinai nwng Delhi hai ha kotor tong phai nwng tang aro kwlai ba ani swngmung khe aro se. Khobordar, ang bono belai khe request ma khaio, nwng tini politics o phaikha, nwng khoroksa doctor, sak hamnaini borok. Jekunu karone ho nwng politics o phaikha. Political chini, political rights manani bagwi ja ja samung khlai thai, abono twi khlai di. Ei je tabuk sate sate sanan khlaio. Nini Agartala ni ei je town hall gana ni chini abo tongmani Sangrungma hwnwi jaga tongmani aro prai ekka ni. Abono tam khai khai Anandomai ashram o nai phibikha. No khotri somaj aphano khlainani tongmani. Chwng jehetu Movement for Kokborok, chwng chini history bai chini hukumuno twi chwng samung khai tongo. Nwng tei kisa pat samung khlai di. Ahai khe se nwngbo khaio, bobo khaio, khe se dagarjak tei khai chini dopha rok, buini dopha hai khe kuchugo sogwi nani ble. Hwnkhe nwng le chwng ja khaimani abo se kebengwi tongo. Ha? Nwng tini tang Tripura University Kokborok MA khlai mano khe MFK no nwng kok saliya, abo khe ang hamjak kha hwn sana tongo ble. Thik ase, chwng 22 December tring khaima chaya. MFK jak samung kaham khaimano to nwng appreciate khaina tongmani. Abo to nwng khaiya. Hwnkhe nwng ki entire MFK ni sotru na khe entire Tiprasa ni sotru? Abo clear wng di da koto. Ang nono kaham khe no sini o. Hwnkhe nini family background bo ang sai mano, nwng teibo kuchugo kai mannai. Nwng buini chokoro ta kwlai di. Chini Sirisiti hwnwi je salai salai mani. Chwng Sirisiti bwswkno hin. Dabrani buphani mung ang maya. Oro tabuk jara tongnai rok swngnai di khorok bwswk man. Dabran jora se bwswk bung man rok bung sio. Tangwi chwng Sirisiti le hinlai yo, Sirisiti ni bung se maliya. Aswk chwng kwmai thang kha hai se. Tabuk se chwng survive twrwk twrwk khlai te khlai te chwng twrwk twrwk chini kwmajak manwi thum tongmani jora o mo hai khe ta kebeng di.